Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 14, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Pangnan anga na·simangna second-na video-ko tariata, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalde game kal·jamo. Unigimin na·sima Sonibalni result-ko niangna gita man·gen. Sonibalode first-o baita kal·a, 83 kal·amo, 83 kal·a. Second-ode baita kal·ana, second-ode 61 kal·a. 61 kal·a. Da·ode jemangan na·simang anga Sonibal salode baitako on·achim, house 6-ko on·amo aro 1-ko on·a. Ian na·simana house raraniko nangrime kal·jok, ending-ode 7-ko on·achim, 3-ko on·achimo. Ian na·simana ia 61 dake kal·jokmo. Anga na·simana house-oniko tarie kal·china aganata. Ian jemangan house ending-oniko tarie kal·a uamangde man·aigenmo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ko anga na·simana ra·benga. Jemangan second-ko ra·na sika na·sima ra·na gita man·gen. Da·alni house-ode anga na·simana tarie ra·bamo, jemangan kal·na sika kal·e nina gita man·aigen. Da·alde anga 8-ko man·a. 8-ko man·a. 1-ko man·amo. Ending-ode baitako man·ana. 4-ko man·a. 4-ko man·a. 7-ko man·a. 4 aro 7-ko man·a. Da·ode ia jemangan da·alni bako house-ko ra·na sika na·simang 8 ming 1-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika 4 ming 7-ko ra·bomo. Da·ode house ending-oniko tarie kal·ode na·simana ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa na·simang 81, 18 dake kal·bo. 47, 74, 14, 41, 78, 87, 84, 48, 17, 71 mo. Iano na·simana ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok. De, apsan dake anga pair number-koba na·simana mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode 66, 88, 88, 99, 44, 77. 77, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode, jemangan na·simang kal·na sikachim, ia 99-ko kal·e nibo. Aro ia 66-ko kal·e nibomo, jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. Apsan dake anga na·simana direct number-koba salanti on·amo, jemangan direct number-ko kal·na sika. Da·alni direct number-ode 19, 18, 17, 15, 13, iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simana ia 18-ko on·atenga, ia 15-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·genmo. Da·alni hit number-ode anga 0 house-oniko na·simana select ka·e ra·ba. 04, 08, 07, 06, 03. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sikachim ra·e nina gita man·genmo. Da·ode, na·sima uniko 0 house-onikode anga na·simana minggni select ka·e on·atkugen. Jemangan ra·na sika na·sima ia 08-ko ra·e ni, 08 aro ia 06-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan, nisuba sakantikon mitela.